कोई ना है, साथ में मनाई, दुनिया नम्है, नम्है मुड़मा जतरा, नम्है बरकत, पूजा, चालू तो माता, अगुवाई तो, शक्ति खुटा, ये पूजा, धर्म नंग मलहा सिंगराज का और बाबा का दिन खास और नम्है ये दुनिया नम्है पद्दा पद्दा जे भी है पद्दा, अब इन्ना पद्दा उल्ला ही। अन्ती इन्ना मानी नम्है ये 40 पड़हा गही नम्है राजी पड़हा जतरा मानी नाम इन्ना इदिन राजी पड़हा बअदत। इंदा बाबा नाम मानी बहुत इतिहास रई और ई इतिहास सौंसे राजी नम्है जे नम्है समाज जितना भी पुरखर जे राजा इदिन सिंधु घाटी सभ्यता इन्ना गुटी इसन जे है बरना बच्चा, इसन जे है उना बच्चा, इन्ना गुटी संजवार गही भूमिका। अन्ती नम्है इन्ना इदिन एन्देर नाम बाचा, इदी गही हुरमी कहा कि नाम सिंधु घाटी सभ्यता ती मोहनजोदड़ो हड़प्पा संस्कृति, रोहतास और नमागे ये हल्दी नगर, करके नगर, ये पाटन नगर बरना रहचा अन्ती नम्है पुरखर इसन अड़सियर और माने ई अड्डा नू मुंडर संगे नम्है जे पुरखर गही राजा आसन होता मंजा। आर नम्है लेकिन आदिवासी रहचर औंगे आर संगे ई अड्डा नू नम्है पुरखर रहचर और माने आर संगे संगी और भैया जे बाबा बने लेखे आर ई अड्डा नू मेल खेल और नम्है आलर गे इसन आर अड्डा चिच्चर। औंगे ई शक्ति खुटा अड्डा दुनो उराँव मुंडर गही मेल जोल गही जे मिलन अड्डा हिके। अदी गही चढ़के इसन नम्है आलर उराँव मुंडर गही नामे ती शक्ति खुटा इसन गड़चर। औंगे ई शक्ति खुटा नू नाम कार्तिक महीना गही पहला तारीख के परिबा मनी अउर नम्है इसन 40 दिया जलाकर की नम्है पुरखर इसन पूजा नंजर और एकता गही प्रतीक ये 40 पड़हा ता नम्है इधर गे कोहा महबारी की सौंसे राजी पड़हा ता उराँव मुंडर गही ईद जुमुरना अड्डा हिके। और फिर इसन जितना भी पद्दा ता चालीसो पड़हा ता, 40 पड़हा बा खने बहुत कोहा राजी जे चैर गो राजी नू खटरा लगिया नम्है, हीरा बरवे, खुखरा परगना, छेछाड़ी प्रदेश और मने सुरगुजा प्रदेश। छेछाड़ी प्रदेश, हीरा बरवे और खुखरा परगना, चार प्रदेश नम्है आलर इन्ना हूँ रअनर। आधा राजी उड़ीसा नू चला केरा, आधा राजी छत्तीसगढ़ नू चला केरा, आधा राजी झारखंड, एन्ने लेखे और पद्दा ता जितना भी देवी देवता रई, आद भी इसन इन्ना बरई। अदी गही मिलन अड्डा हिके और फिर साल भर इसन बराबर के जब आद शक्ति वार होई गही और पद्दा चेतवन जे भी है मनता का मनता का जो भी उराँवर गही, उराँवर गही और नम्है देवी देवता और नायका के जुड़ल रही। और ई अड्डा और एक खासियत ये रई कि जब इन्ना मुड़मा जतरा इन्ना जब कालो, अदी बाद नम्है ई अड्डा इधर मनी कि पेल्लर जोंखर अड्डा के इसन जमा और ई मुड़मा जतरा कड़सा नम्है कड़सा और पद्दा ती जैसन कड़सा बरना तो नम्है कड़सा भी अतरा तो आज भी नम्है मानस की दिन स्वरूप में याद करता। और नम्है जतरा में जब कड़सा निकाली के बाद ई मुड़मा जतरा गही ती खोखा नम्है बेंजा चूंजा की लेक मने शुरू मना लगी तो एन्ने लेखे जब नम्है इसन कड़सा नम्है देवता अभी हमारी और इसके लिए नम्है मने जे पद्दा तो एक दूसरे से मेर और इसके लिए वही जे सात काला 21, 12, 12, 7, 12 तो पिल्ला तो आ पद्दा आ पद्दा सुबुजा जला के नारी। तो इसके लिए उनको रोले का पद्दा संगी ले हो और आ आलर एन्ने लेखे इन्ना भी नम्है संगी पद्दा, नम्है संगी पद्दा का भैयारी पद्दा का और असन नाला। तो एन्ने लेखे जनी शिकार नू भी एन्ने नियम कमचकारी कि एका एका पद्दा भैयारी पद्दा है, संगी पद्दा है, आ पद्दा मने जनी शिकार कर जाता। ई मला अंदाजी पत्ता मल्ला, बहुत सुंदर नंगा नियम कमचकारी। तो नियम के अनुसार नंग्है उर्मी चीजन इसन चला लागना और उटा इसन जे देस को कोहा इदी गही महामारी अय्यन टिकन के नंग्है एकासे मन्दर गे और एकासे नंग्है मने चाला पूजा जला लाना के एकासे सन बिंजा जला मनी और अपन एकासे नंग्है हरियाली पूजा जे अपन किस्से गुट्ठी हुरमी पनिया और कोयना वाला रहना तो अदी गही नंग्है इसन पूजा मनी। और नंग्है जे पड़हा प्रमुख केंद्र जे बअनर जे 40 पड़हा के ही सौंसे राजी नीति की बिंद्रा ही को नंग्है मुखिया अड्डा हिके, मुख अड्डा तली, इसते के लिए नंग्है जे भी फैसला होना लगिया कहे कि हर पता लड़ाई झगड़ा करना मुझे कर फैसला होना लगिया और फिर अगर 7 पड़हा, 12 पड़हा भी खुला मना, 21 पड़हा खुला मना, पड़हा के अनुसार पद्दंता पड़हा पड़हा और माने सुप्रीम कोर्ट मतलब जिया को पतरना, पतरना का मतलब है कि विश्वास। तो मने धर्मेस गही विश्वास गही डहरे लागे ना लगना नहीं औंगे। और निर्वास करके परदना डहरे, परदना डहरे नू होना। तो पड़हा के ही मतलब कि पाँती डहरे नू होना, पाँती डहरे नू काना। तो नाम इंद्री भी नलख नंदत, पद्दा नंदत, और ओरमर संगे निर्णय होय। मतलब, ओन अड्डा जुड़ार की नलदत बेचदत, होले हुआ तीन एड़पा नेकन मदद नन्ना रई, होले हुआ जे संगे मदद नन्ना, मने एक दूसरे मदद संगे चलता। तो ई नंग्है सामाजिक व्यवस्था रई, आज इंद्रा भी पाँती डहरे नू पूजा। ओन्टे पाँती नू कालोत नंगा, इन्ने इदी गही बअना की मतलब है और पतरना डहरे नू कालोत। पतरना डहरे नू मतलब है अखड़ा, है चाला, है झखरा, है सखिया स्थल, नंगा जितना भी पूजा स्थल रई, अदी गे माने हिके कि नंगा गे पतरना डहरे नू ही, नंगन पाड़ा गे पतरना डहरे नू कालोत, मतलब धर्मे चाला, चाला पूजा नंगा गे डहरे नू कालोत। तीसरा बात हिके कि परदना डहरे नू, तो परदना डहरे नू नंगा धर्मे चाला पूजा नंगा गे, ओन संगे नंगा गे पाँच दिन गुरु, तब परदोत, तब एकासे, अगर ओन्टे आलस पछरी चिआ पोल्लदस, असन अगर 100 आलर केलर तो तुरंत एकासे पछरी चिआ निकल। तो अन्ने में रह के परदना, मने विकास गही डहरे नू, मने परदना। परदना के मतलब जो मंजा, नंगा पढ़ाई लिखाई नू, खेल कूद नू, नौकरी चाकरी नू, और नलख धंधा नू, उर्मी चीज नू, इंद्रा बई परदना डहरे नू इद हुई। औंगे नंगा सौंसे राजी नू जे पड़हा व्यवस्था रहचा, अदी गही अंदर नू, अदी गही भीतरे जमा होरमर नलख नना लगियर। लेकिन इन्ना अदिन मल बुझुरनर, होरमा आलर मल बुझुरना के चलते ई अड्डा निर्णय एरा, मने बहुत मझी नू दुख चर्चा रहचा। लेकिन धीरे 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 अक्कु इदी गही महबा नू इन्ना तारा लगा, तो ई पड़हा गही गोटे गोटे बुझ के माने मतलब इनका तो जतरा, जतरा, जतरा। बहुत सारा आलर कत्था के बिनोय, इन्ना एंग्है जतरा दौले रहचा। मतलब जतरा के मतलब है अच्छाई, दौले। कोई नलख मंजा केरा, इकला बिल्ला जैसे कि खूब दौले दे, इन्ना अच्छा लगता है, इन्ना, इन्ना एन खुशी मनाबआ, खुशी मने रीझ रंग नन्ना, तो जतरा के मतलब इतरा हिके कि रीझ रंग नन्ना। और वो हम इतरा मनी, मने जिया, जतरा, ज ती जिया मनी, और त ती तारना मनी, और रा ती रसारना मनी। तो ई जिया तारना रसारना अड्डा हिके, मतलब इदी गही मीनिंग इंद्रा मंजा, जिया मतलब कि शरीर के अंदर तो जिया रई आत्मा। तो ई जिया इंद्रा मनी, ई अड्डा नू बरअर की मने पवित्र मनी काली, तो ई अड्डा जियन और नंग्है मन जियन उर्मिन पवित्र नन्ना अड्डा, और इसन रसारना मतलब लीन मन्ना का सकून। भजन नंग्है मना लगी, प्रार्थना नंग्है लगी, तो बहिन बगर, भाई बगर पूरा हेलरनर, मने उनकुदत कर, मने अरखिन ती हूँ बग्गे निशा मनी, अदिन बअना रसारना। तो जतरा के मतलब इन्द्र मंजा, ई पवित्र अड्डा हिके नंग्है, ई नंग्है शक्ति अड्डा हिके, ई नंग्है जियन नोड़ा गे मतलब, कायन नोड़ा गे नंग एमदत खज्जरदत, लेकिन नंग साबुन ती नंग्है किचरी तो नोड़दत, नंग्है एमदत खज्जरदत तो साबुन ती नंग्है साफ, लेकिन जिया नंग्है साफ मनी, जब नंगा गे धर्मे चाला, वहाँ भी नंगा, अभी मैं उनका खज्जरदत, साफ दत, लीन मनदत, औंगे तो लीन मनदत, एकदम खद्द खर्रा, खल्ल उखड़ी, पैसा कौड़ी हुरमिन मोधर के, और धर्मेस गही डहरे नू रास्ता नू रसार कय करके, लीन मन कय करके, उनको कय करके, और निंग्है जिया मन उर्मी चीज, मने मंजा केरा। ऐसे बहुत सारा आलर नंगा गे गलती नंदत। आयो के कुत्ता ताई के अपन देवी, मने नंग्है, वही मंजा केरा कि नंग जिया बरआ केरा, नंग्है मलदौ नलख नंग का चिचकत, नंग सोचल तो दिखा से छमाल। तो ई अड्डा नंग्है धर्मे चाला गही मूली नू बरअर की निंग्है जियन नोड़ना, कायन नोड़ना, मन जियन पवित्र नन्ना। तो जैसे ही बरदत नंगा निगर मने शक्ति खक्खरी, जब विनती नंदत तो नंगा गे शक्ति खक्खरी। तो औंगे ई जतरा की मतलब बहुत सारा आलर इदिन बल्ला लगियर कि जतरा एन्देरगे बअनर, जतरा की मतलब एन्दरा रई, पड़हा की मतलब एन्दरा रई। भगवान जे इनका औंगे ई अड्डा नू जब भी बरआ, पूरा मन ती बरआ। और नियम इदिम रई, अगर नीन पूजा नना लगदय, तो पूरा मन ती पूजा नना। अधूरा मन ती मला। कोई भी नीन इसन बरआ लगदय, तो एकदम पूरा सच्चा मन ती बरआ, अधूरा मन ती बरआ। नीन आधा घंटा रआ, 5 मिनट रआ, 10 मिनट रआ, लेकिन नीन धर्मेस के प्रति इसन जितना भी रअदर, नंगा उक्कत रअदर, तो माने होरमर गे मन नंगा मना चाहिए, धर्मेस के प्रति एकदम आत्म बलान अगर निंगा गे पढ़ाई में धर्मेस ती दूर रखना रई, निंगा गे नलख नंदन, निंगा गे समांग मना रई, निंगा गे ढिबा पैसा कौड़ी की कमी मना लगी, धर्मेस ती अदिन गुहार नना रई, एकासे एड़पा पल्ली सुधार, एकासे एड़पा पल्ली सुधार, एकासे भाई बहिन सुधार, एकासे भाई बहिन प्रेम और एकासे माया बंधन प्रेम, एम एकासे मुक्का मेत प्रेम, एम एकासे संग साथी प्रेम, दुलार प्रेम, अन्ने लेखे अगर सुधार तो धर्म दूसरा नामे दिम रई कि प्रेम। अगर प्रेम मल्ला तो नीन धर्म मल्ला। प्रेम, करुणा और दया दिम रई कि धर्म। औंगे नंग बीड़ी रलता, बीड़ी और ख़ेख़ेल की बेंजा नंग कब नंदत, नंगा गे मने चैत तृतीया जब खद्दी मनाबअदत, बीड़ी और ख़ेख़ेल की नंग बेंजा नंदत। और बीड़ी और ख़ेख़ेल की जब बेंजा मनी चली, तब नंग्है ई संसार ती खतम करर डेरा, चाहे नंग्है मन्न मास जे, अगर बीड़ी मना तो उनके भी एन्दरा हूँ मल जंगा। नीन कोई चीजन चाला, निंग्है एन्दरा हूँ मल। औंगे बीड़ी प्रकाश ती, मतलब, मनी धरती नू उपज पैदा मनी। औंगे ख़ेख़लन धरती आयो बाचा, और बीड़ी धर्मेस बाचा। औंगे नंग्है ख़ेख़ेल और मेर्ख़ा की बेंजा, ख़ेख़ेल मेर्ख़ा बेंजा बअदत। औंगे बीड़ी और ख़ेख़ेल की नंगा बेंजा नंदत, नैगा सब नैगनी की बेंजा नंदत। एन्ने लेखे नंग्है जे कोहा बारे, औंगे इन्ना नंग इसन दूर तक बरदत। औंगे हे भाई बहिन बगारो, नंग्है इवंदा कोहा जे परब रई, ई परब नंगा गे सोचना रई कि एकासे बीड़ी कोई भी धर्म काला डेरा कि नंग्है सरना धर्म जे हिके, सुरुता धर्म हिके, ई ख़ेख़ेल इकला मने इया, ई ख़ेख़ेल इकला कुन्दरा, ई सृष्टि इकला, ई धरती पृथ्वी दुनिया संसार बनचा, अउलन सरना धर्म रई। एन्देरना कि इदी गही जनम इकला मंजा और इदी गही मृत्यु इकला मनो, अदिन ने हूँ बल्ला। औंगे नंग्है धर्म दुनिया ता उर्मी ती कोहा धर्म। औंगे नंग्है धर्म ही मतलब एन्देर हिके, बाचकन प्रेम, दया, करुणा और प्यार। अगर प्रेम और प्यार मल्ला, निंग्है जिया नू दया मल्ला, करुणा मल्ला, तो निंग्है अंदर धर्म मल्ला। औंगे निंगन आलर कि आलस देश मल्ला। एन्देरगे बीड़ी होरमर गे बिड़ना चाहिए। आद कभी भी आलर मल बीड़ी कड़ी, जानवर जे आलर मल बीड़ी कड़ी, लेकिन आद बिड़आ लगी होरमर गे बराबर। अन्नेम जब चेंप पुइय्यी तो होरमर गे ख़ल्ले नू बराबरी पुइय्यी, पूरा दुनिया नू आद बराबरी पुइय्यी। औंगे नंग एन्देर बअदत धर्मेस पुइय्या लगदस। और नंग एन्देर बअदत, मने बीड़ी धर्मेस अरगा लगदस। औंगे नंग्है धर्मेस बीड़ी बेलस। और धर्मे ई ख़ेख़ेल नंग्है चाला आयो बअदत, धरती आयो बअदत। औंगे इया जे जितना भी मने नंग्है जे फिर से जी के लन चाला ता धर्मेस एन्देर मनी, होरमर गे ख़ल्ले नू मनी। आद ने, नीन आ धर्म मनाबअदय, नी धर्म, तो धर्मेस नेकन धर्म नू मल खट्टियस। औंगे नंग्है पुरखर अख़आ लगियर, और अख़ना गही चलते कोई भी धर्म की गरंथ मल कमचर। एन्देरगे कि नंग्है सरना धर्म में गरंथ एन्देर हिके कि इबड़ा मन्न मास चंदो बीड़ी, मने भगवान बाचकन कि, मने ख़ेख़ेल और ताका, चिच्ची और मने भगवान बाचकन कि भूमि बअनर, ताका बअनर, मने ख़ेख़ेल, ताका, चिच्ची और है अम्मे और आकाश। इदी गही नाम नंगा गे मतलब ई पाँच तत्व ती शरीर मंजकी रई, ई पाँच तत्व ती शरीर मंजकी रई, ई पाँचों चीज नंग एन्देर बअदत, नंग्है धर्मेस, नंग्है भगवान। तो अब एन्देर हिके सरना धर्म। औंगे नंग प्रकृति गही पूजा नंदत, प्रकृति एन्देर हिके, ई बीड़ी हिके, ई ख़ेख़ेल हिके, ई मन्न मास हिके, पहाड़ हिके, अम्मे हिके, चिच्ची हिके, इदिम एन्देर हिके प्रकृति। औंगे नंग प्रकृति गही उपासना नंदत, नंगा गे कोई मूर्ति गही पूजा मल नंदत। औंगे प्रकृति और आकृति दोनों नू अंतर रई। औंगे नंग्है धर्मशास्त्र एन्देर हिके, नंग्है धर्मशास्त्र पृथ्वी जे हिके कि इदिम नंग्है शास्त्र हिके, नंग्है बाइबल हो, हदीस हो, कुरान हो, रामायण हो, गीता हो, नंग्है शास्त्र मल्ले। नंग्है प्रकृति दिम शास्त्र हिके, इदिन ने पढ़आ ओंगियर, इदिन ने जिया ती सारआ ओंगियर, आरिम धर्मेस नीन जिया नू दव लेखे मने, बअनर कि ख़न्न ती नीन एरा पोलदय धर्मेसिन, लेकिन मन गही ख़न्न ती, ई जिया ती नीन आसिन सारआ। औंगे जब नंग ख़ेख़ेल और बीड़ी गही जब नंग बेंजा लगदत, ख़ेख़ेल और बीड़ी गही आ सरना अड्डा नू, और तब नंग्है पूरा ई संसार नू। औंगे अदिन नंगा गे सरना अड्डा जे बाचका, कि सारना, कूल कीड़ा सारना, एम्बा सारना, सीबा सारना। एका लेखे कि ताकन एरा पोलदत, अन्ने लेखे नंग धर्मेसिन भी ख़न्न ती एरा पोलदत, लेकिन प्रकृति स्वरूप नंगा एन्ने एन्ने के धर्म बअदत बीड़ी, क्योंकि अदि गही काम रई कि होरमर संगे प्रेम और प्यार, होरमर गे बराबरी बिड़ना चिआली, होरमर गे बराबरी चेप ख़तरआ लगी, होरमर गे बराबरी ताका होआ लगदत, औंगे जिंदा रअदत, है ना? औंगे आद प्रकृति होरमर गे बराबरी, आद नेकन हों। एका मन्न नू ता फल कभी मल बई कि नीन हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई हिकदय, ए नीन ई मन्न ता, नीन पूंपन फलन अम्बा मोख़ा। ए नीन फलना जाति धर्म ता आल हिकदय, एंगन अम्मन अम्बा ओना। एन्ने ना अम्म बई, ना मन्न मास बई, एन्दरा भी मल बई। औंगे नंग्है आलर भी बुझरर कि प्रकृति नेकन मल मीड़ी कड़ी, अदि नू दया, प्रेम और करुणा, इबड़ा प्रकृति नू। औंगे नंग्है आलर प्रकृति ती हुरमी चीजन सिखरर, अदिन आत्मसात नंजर। औंगे इन्ना नंग्है दुनिया ता गुरु देखो हर धर्म ता आलर नंजर, लेकिन इन्ना नंग्है बलना के चलते, नंग इन्ना, औंगे हे अयंग बंग, इन्ना बहुत, नंग्है धर्म कोड भी लेके और इन्ना नंग्है सुप्रीम कोर्ट, नंग्है पड़हा प्रमुख केंद्र गुसन उत्तर। औंगे एन निमन हुरमरिन बआ बेद्दन कि नंग्है अपन जे कोहा गोट्टे राजी गोट्टे दुनिया नंग्है उड़ीसा रई, बंगाल रई, छत्तीसगढ़ रई, तो निंग्है आसाम, भूटान गोट्टे राजी नू नंग्है आलर चीख़ा कल कल आल कराना, नंग्है चिन्हा मल कल कल आल कराना, नंग का सब बचाबो, नंग तो आदिवासी हिकदन ती, लेकिन आदिवासी तो औरो आलर रअनर। आदिवासी बाचकन ती, अनुसूचित जनजाति बाचकन ती, नन्ना मने धर्म मन्नु आलर रअनर। तो इन्ना नंगा गे जनजाति जे बाचकन ती नंगा गे धर्म ही कॉलम नेआ लगदत। भारत के संविधान में भारत सरकार नंगा गे मान्यता चिचकी रई कि 342 धारा भी कि नीन अनुसूचित जनजाति हिकदय, नीन शेड्यूल ट्राइब हिकदय, नीन आदिवासी हिकदय। नंगा गे ऑलरेडी भारत के संविधान नंग्है मने मरांग गोमके जयपाल सिंह मुंडा, बाबा साहेब अम्बेडकर, ईर नंगा गे आदिवासी के दर्जा नंगा गे अगुम चिच्चका रअनर। लेकिन इन्ना नंग्है लड़ाई अलग रई, भारत के संविधान के अनुच्छेद 25 नू नंग इन्ना सरना धर्म नेआ लगदत, क्योंकि भारत देश के संविधान में अनुच्छेद 25 के तहत कि नीम भारत देश में रउ आलर हिंदू रहो, मुसलमान रहो, सिख हो, ईसाई हो, जैन हो, बौद्ध हो, जमा आलर नीम होरमर एन्दरिम धर्मन मनआ ओंगोर। लेकिन नंग इन्ना एरा, आर ही होरमर ही धर्म ही नामे रई। लेकिन इकला एका शुरू ता धर्म इकला ईद कुन्दुरा और इकला, नन्ना आलर ही भगवान अवतार, नंग्है भगवान प्रकृति कोई अवतार नहीं। ईद स्वयंभू, इकला कुन्दुरा और इकला जनमरा, इदिन मने इकला कुन्दुरा, इकला जनमरा, इकला ख़तरा, इदिन ने हों बल्ला। औंगे इदिन मने स्वयंभू, ईद, इदी गही जनम और मृत्यु गही नेका पता मल्ला। औंगे ईद कोहा मने धर्मन नंग मना लगदत। औंगे नंग्है कोहा धर्म एन्दरा, अनुच्छेद 25 के तहत नंग्है इदी नामे रई, सरना धर्म कोड नेआ लगदत। औंगे इदी गे नीम गोट्टे राजी पाटन, इन्ना और नंग्है सभा मनो, और 12-1 बजे ती नंग्है और भी आगे बरो, तो नंगा संग मंच ती भी बहुत सारा चीज नंगा गे इन्ना कछनखरओ, क्योंकि कुछ आलर जे रअनर, इदिन नंग्है सुप्रीम कोर्ट और नंग्है पड़हा व्यवस्था गही प्रमुख अड्डा हिके। औंगे इदिन बात कि नंग्है आलर मल चाहनर कि नंग्है सरना धर्म कोड ख़क्खरओ। औंगे कुछ आलर उल्टा पल्टा भी बआ लगनर। लेकिन आर गही कत्था नू नंगा गे बरना मल्ला। आलर बअनर कि सरना अड्डा हिके, आद धर्म ही नामे एकासे? निमन तेंगा बेद्दन कि आखिर नंग सरना नू एन्देरगे पूजा नंदत। अक्कुन निमन तिंगकन कि नंग सरना अड्डा नू मन्न गही किय्या धर्मेसिन नंग सारना, अदिन एन्दरा बअदत, नंग कुँड़ुख़ कुँड़ुख़ बअदत, चाला टोंका बअदत, चाला अड्डा बअदत अदिन। अन्नेम संथाली, मुंडार, हो, आर भी तंग्है तंग्है भाषा अलग अलग, लेकिन सरना नामे ईद गोट्टे दुनियन ता आलर गही जुबान नू और मानचका रई, क्योंकि बाचकन अक्कुन भगवान, असन नंग नेखय पूजा नंदत, बीड़ी और ख़ेख़ेल गही पूजा नंदत। असन नंग एन्देरगे पूजा नंदत, नंग्है मन्न मास अम्म और ताका गही, क्योंकि आ मन्ने ताका चिई। औंगे आ मन्न ही किय्या, नंग एका ताकन होदत मुही ती दरा अम्बदत, अदिन मन्न होई, और मन्न एकन अम्बी अदिन नंग होदत। औंगे असन प्रकृति गही उपासना मनी, क्योंकि भगवान सब के मन्ने रई, अगर मन्ने मल रओ होले नंग खेओत कालोत। औंगे नंग ताका रूप नू नंगा गे मुही ती होदत, औंगे आ मन्न किय्या, क्योंकि बीड़ी और ख़ेख़ेल गही, और आ मन्न गही, है ना, और अम्म गही नंगा असन मने पूजा नंदत। और ई आकाश, ईद एन्दरा हिके नंग्है, ई धरती नू आ आकाश नंग्है छप्पर हिके, है ना। मेरख़ा मइय्या धर्मेस, ख़ेख़ेल किय्या पचबा आलर और नंग पंच महा पंच परमेश्वर बअर की जिना पूजा नंदत। औंगे आ बाचकन कि पाँच तत्व, आ पाँचों तत्व गही असन पूजा मनी, अदी गही नामे एन्दरा हिके, सरना। औंगे हे भाई बहिन बगर, नेकिम बअनर कि एकासे सरना गही नामे संगे धरम मनो। तो नंग्है पाँचों चीज, आ पाँच तत्व गही असन नामे मनी, और अदी गही नामे सरना हिके। अक्कुन उदाहरण के चिंता, बीड़ी और ख़ेख़ेल गही बेंजा असन मनी, चाला टोंका मनी। और असन मन्न रई, और नंगा गे असन अम्म उइदत, अम्म उइदत असन नंदत, और नंगा गे असन धुवन धूप, असन चिच्ची हूँ नंदत, बिल्ली दगदत, खद्दू असन नंगा गे बिल्ली दगदत। औंगे मतलब ई संसार ता, ई ख़ेख़ेल राजी ता, हुरमिन ती अगर धरम गही मने कोहा अड्डा हिके, तो नंग्है सरना टोंका हिके, चाला टोंका हिके। औंगे असन नंगा गे बाचकन कि भ से भूमि मने और व से वायु, आ से अग्नि और न से नीर, अदिन जे तिंगकन पाँच तत्व, पाँचो हुरमी असन पूरा मनी, मने आकाश ही किय्या। नंगा गे धरती नू और बीड़ी गही, धरती और बीड़ी गही बेंजा मनी काली, और असन मन्न एक सखुआ मन्न ही किय्या, और असन कट्ठी बिल्ली भी दगदत नंगा गे, और एन्ने लेखे नंग्है पाँचों तत्व असन नंगा गे पूजा नंदत। औंगे एक बंदा मंजा सरना। तो अपना नाम लेके निंग्है सरना। सरना। तो अम्बा पूजा, औंगे, और इदिन धर्मेस के रूप में चोबा, जे पुण्यालय मने धर्मेस पुण्यालय। औंगे आ पाँचों चीज, इबड़ा अगर पाँचों चीज मारो तो दुनिया दिन मारो। औंगे आ चाला टोंका नू नाम इदी गही पूजा ननदत। औंगे आ सरना मंजा। तो एक ऐसा उदाहरण तिंगा लगदन कि गिरजा नू कालो होले नीन माता मरियम गही या यीशु गही मूर्ति रई, अन्ने निंगा गे मंदिर कालो राम कृष्ण गही रई। तो भाई, असन राम मंदिर और कृष्ण मंदिर में, अन्ने माता मरियम, है ना, मरियम नाम ही करना, अन्ने लेखे नमा गे एका मानस की पूजा ननदत, एका सिंग बोंगा की ननदत, एका मने मारंग बुरु की पूजा ननदत, अदी गे आ अड्डा, अदी गे आ चाला टोंका गही अंदर, आ मने नाम मारंग बुरु, सिंग बोंगा, धर्मे, चाला आयो की पूजा ननदत, औंगे अदिन सरना टोंका बाचकन। तो भगवानस का नाम से सरना टोंका मंजा। एका लेखे कि मतलब ईसा मसीहसिन मानता नहीं, ईसाई धर्म मंजा। गौतम बुद्धसिन पूजा नंजा ख़ने बौद्ध धर्म मंजा। जैन महावीरसिन पूजा नंजा ख़ने जैन धर्म मंजा। गुरु गोविंद सिंह नंजा ख़ने सिख धर्म मंजा। पंजाब हरियाणा में सब। अन्ने लेखे नाम प्राकृतिक पूजा ननदत। इबड़न बाचकन के पाँच तत्व गही शरीर मंजकी रई, अदिन नाम पूजा ननदत। औंगे नम्है सरना धर्म तली। औंगे हे भाई बहन, एतनो आलर नमा गे सरना मल्ला। और गलत दिसा चिऊ आलर गे नमा गे विरोध नन्ना रई। औंगे नम्है शक्ति स्थल, नमा गे धर्म गे प्रण नन्ना रई। नमा गे विश्वास और दिड़घर मन्ना रई। औंगे हे भाई बहन, जब भी पूजा ननदत, ई मल मना चाही कि निंग्है शरीर तो इसन रई, काया तो इसन रई, लेकिन जिया निंग्है इसन मल्ला। अगर मन निंग्है इसन मल्ला, तो निंग्है पूजा अधूरा मनो कालो। औंगे ई पवित्र अड्डा खास करके जिया ती तारना साधना अड्डा। औंगे रिझ की देवी देवता मरी, पूरा पटन ता जे देवी देवता सब मरी, और परिक्रमा नना निंग्है राजी दुनिया संवरा। औंगे हे भाई बहन, नाम इन्ना नमा गे छोड़कारा, एन्ने फिर 2023 नू नमा गे ई उल्लन एका लेखे की सब बरचा और चैयो कोड़ा प्रकार के सिंधु घाटी सभ्यता ती नम्है आलर बरचा और उड़ीसा ता, बंगाल ता, आसाम ता, गोवा ता, गोट्टे राज्य वाला इसके फैल रहा है। औंगे ई अड्डा की महबा, इमदा सुंदर महबा, ई अड्डा की मुड़खर पूरब रहना, पूरब तो मुंडा भाषा हो। और इस्तेक अगर इतरा कुड़ुख रहना, तो और कुड़ुख भाषा हो। इस्तेक मुंडा हो, इतरा कुड़खर, तो इतरा मुंडा, इस्तेक क्षेत्र की भी विभाजन मंजा। तो औंगे ई अड्डा की इमदा कोहा महबा रई और ई महबा नमा गे बल्लो। औंगे आलर एन्देर गे कानर, बद्रीनाथ कानर, कानर तो एकसन काशी बनारस कानर, तो मक्का मदीना कानर, तो यरूशलेम कानर, अन्ने लेखे ईद नम्है, मने कोहा नम्है, मने कोहा हर पाछा बअना गे ही, एकासे पुरखर बरचर, देवता पूजा नंजर दरा बछरर, औंगे नाम आर गही परम्परा निभाबआ लगदत, औंगे के नियम नमा गे, नम्है परम्परा। तो दगे तब इन्नन ता ई छोटा उपदेश और बचन निमन, जे भी कत्था तिंगकन, छोटे से मइनू, और बात भी आप लोग आगे, इन्नन ता उदार रास्ते के लिए, और बहिन बगारी को, कि जियन फिराबआ के अम्बा, मने अम्बके, और जब अक्कु कि खनदान मिंखर की, जियन, मने, बअनर कि मन, शरीर और आत्मा, मने मन और जिया और काया। जब तक ओन अड्डा अदिन नीन दिड़घर मल, तब तक नीन धर्मेसिन साथ। अगर धर्मेसिन जिया ती साधना रई, तो निंगा गे जिया, काया और मनन ओन अड्डा नन्ना पड़ारओ, जैसे मास्टर किसन उत्तर कर। लेकिन काया तो इसन, लेकिन निंग्है मन और जिया इसन नहीं, तो निंगा मन और जिया ओन अड्डा नन्ना पड़ारओ। इसन एन्द्रन अम्बा सोचा तो बहरिया काई इतला, जे चीज गे नीम इसन पूजा नना गे बरचका रअदर, जे भी धर्मेस ती गोहरारआ गे बरचका रअदर, अदिन मन और जिया ती गोहरारआ केरा, गोहरारआ इसन। खन खुलरा केरा, और अदिन बाओ में लगे बाबा मानिया, धर्मेस एंग्है कत्थन मल मेंज्जा, तब की औंगे, मने मुख लिद्रा की, मने कुक्कन और खनन उय्यर की नीम धर्मेस ती गोहरारआ, एरा में एकसानुम भी राजी दुनिया एकसानुम काला, कोई भी ना मल मनो, धर्मेस निंगन उर्मी अड्डा संगे। औंगे, ताकि उनके, ताकि भजन चालू हो। साइड चल रहा है, खाली पकड़ते रहिए। कई चीज की मेद चीज की चाला बीड़ी चीज की, के, के चीज की चाला। बीड़ी चीज की, के, के चीज की चाला। मन्ने चीज की, ताका चीज की चाला। मन्ने चीज की, ताका चीज की चाला। जोड़ाए जियो, नाड़ाए जियो, धरम जोड़ाए जियो, नाड़ाए जियो, धरम रागी राजी में। रागी धरम में। खोड़ाए जियो, भिड़ाए जियो, धरम। खोड़ाए जियो, भिड़ाए जियो, धरम। तो मानिम हेंगा आयंग बंग भाई बहिन बगरो, नंग्है धरम इन्ना जिया नुम रई, नांग गोट्टे राजी दुनिया नू धरम बेद्दा गे कादर, पुरखर बाचकर अनर, निंग्है धरम जिया नुम रई और काया नुम रई। औंगे हेंगाय बर आयंग बंग भाई बहिन बगरो, करम दिम धरम हिको और धरम दिम करम हिको। औंगे पुरखर बाचर कि निंग्है धरम जिया नुम रई, उर्मी कुछ निंग्है काया नुम रई। औंगे हेंगाय आयंग बंग भाई बहिन बगरो, नंग्है धरमन जे बाचकन कि प्रेम, करुणा और दया दिम धरम तली। औंगे एकासे ई पाँच तत्व बीड़ी खेखेल नंगा गे सेवा नना लगी रई। अन्नेम नंगा गे भी नंग्है आयंग बंग भाई बहिन बगरिन होरमर नंगा गे एन्नेम करुणा, प्रेम, दुलार ती नंगा गे एन्देर ननोत, एक दूसरेरिन नंगा गे सहयोग ननोत, आर ती प्रेम ननोत, प्यार ननोत, दया ननोत। औंगे इन्ना नंग शक्ति खुटा हेद्दे होरमत चारो पहटा ता होरमत झुंड करादत, इन्ना धर्मे चाला आयो नंगा गे आशीर्वाद चिअना का होरमारिन। और एका लेखे नंग्है माखा बिच्चा अन्नेम धर्मे चाला आयो इन्ना उल्ला जतरा में नंग्है बिताबओ चो। और बरना नंगा गे 2021 नू फिर एन्ने लेखेम नंगा गे कातिक महीना गी ओन घड़ी लई और परिबा दुतिया बानर ओला माखा नंगा पूर्वजर माखा अरगियर फिर उल्ला बरचर। एन्नेम नंगा गे उर्मी कोड़ा कोड़ा ता बकी आलर पैदल बरआ लियर, एकते बरआ लियर। इन्ना तो नंगा सन गाड़ी घोड़ा पैसा कौड़ी उर्मी कुछ रई। तब इन्ना धर्मेस इमदा कुछ नंग्है राजी गे, नंगा गे धर्म गे, राजी एन्दरा इमदा खल्ले उखड़ी ती नंगा निंजा चिच्चस। और इमदा सुंदर नंगा गे धर्म धरती चिच्चस। ईदिम नंग्है प्रकृति दिम नंग्है शास्त्र हिके, ईदिम नंग्है भगवान हिकनर। औंगे ईरिनम नंगा गे मन ती, जिया ती, काया ती नंगा गे सारदत। औंगे हेंगा अयंग बंग भाई बेन बगरो, अक्कुन होरमर बारी बारी ती एका सुक्कर आदर ऑनलाइन एन्ने उक्कर के अक्कुन भजन मनते रओ, एका सुक्कर आदर अन्ने उक्कर रआ भजन नन्ते रआ के, और आगे ती दू लाइन चोअर की पूजा ननोर, आर पूजा ननर कुर कोर ते दूसरा लाइन उरकोर, एन्ने आराम तो होले खाड़दोर मला, माने इज्जकर होले खाड़दोर कालो, ओक्कर रआ के, और बाकी नेका गे जैसे पूजा तो मंजा केरा, और निकुल खुटा की दर्शन नना बेद्दर, इसन अम्मे सिंदरी चिआ बेद्दर, तो बारी बारी ती आगे तरता दू लाइन मनो, अदी बाद में फिर तीसरा लाइन वाला ननोर, इसन पूजा गुट्ठी ननर की आगे तरा काल के गोहरार आगे, है ना, इसन अम्मे गुट्ठी चीके और आगे तरा भाग्य, और अगर जिया नू शांति मा लग्गा लग्गी रई, तो थोड़ा सा साइड मनर की अपन एक जितना गुट्ठी अगर नीम चाहदर कि निम्है जियन ता कस्सा और मुरको, खीस खोपन मिटाबआ बेद्दर, लड़ाई झगड़न मिटाबआ बेद्दर, हिसगा पुटगन मिटाबआ बेद्दर, तो इसानुम कुक्कन पटकार के जियन मने घुखार की धर्मे चाला संगे नीम पुकार ननर केरा, नीम मानिम निब्बा मनो, दव मनो कालो। औंगे दू लाइन आगे पूजा नन के और ओक्कर रआ के और इस्ते के लिए जितना भी नीम होरमर भजन अख़दर बारी बारी ती मने इसन भजन पाड़ोर, बारी बारी ती नीम अगर इसन भजन पाड़ोर होले एन्देर मनो कि नेका हूँ पूजा नना गे दिक्कत मा मनो। और वैसे नैगस की द्वारा और धर्म गुरु इन्ना द्वारा और नंगा होरमर मिल के ओन संगे जतरा शक्ति खुटा गे अम्मे हूँ चिचकत, सिंदरी हूँ चिचकत, नंगा गाबदा तीखिल हूँ, पूँप हूँ अच्छा तो हुरमी चिचकत नंगा गे। औंगे पूजा धर्म गुरु और नंगा नैगर के द्वारा मना चुक्करा अक्कुन, बाकी नीम अपन जिया की और धर्मे चाला तो और कसनखरा बेद्दर, और कत्थन तेंगा बेद्दर, तो अन्ने दू दू लाइन, माने दू दू लाइन माने इतरा अगर 15-20 झन गे इजगुन रअनर एन्ने, और इतरा जे जोंख़र रअनर इजगुन रओर, मुक्कर इजगुन एन्ने दू दू लाइन ननर की फिर अतरा कट के फिर बरओ। तो ओक्कर रआ के होले भीड़ मा मनो, नेका हूँ पूजा मना कोई बात नहीं ना, पूरा दिन भर नंगा गे, माने 12 बजे गुट्ठी नीम टाइम मा एरा, बेड़ा रई नंगा गुसन, आराम ती पूजा नना, कोई भागम भाग मल्ला, बरचका रअदर होरमर पूजा नना गे, तो होरमर दव ले ती शक्ति अट्ठा नू पूजा ननर की बरा। और अदी बाद नू मंडी अमख़ी भी बना लगी रई, जितना भी पहियर गुट्ठी बरचका रअदर, होरमर मंडी अमख़ी, मने पूजा पाठ नना के बाद नू और अदी बाद नू सभा मनो, होरमर मंडी अमख़ी उधार की बरो, सभा मनो। और फिर नंगा गे बेड़ा बरो चार पाँच जतरा चोंगो होरमर पसंद, जतरा चोंगो फिर नंगा गे सभा। औंगे इसन पूजा नना के अस्तित्व होरमर काल के मंडी ओना गे, और फिर थोड़ा कुछ बरो, और सब चोंगर के, चुंग के खोखा इसन, होरमर पकर की सभा नंदन सन। फिर नंगा गे अगर निर्णय हो हरी, अभी भी नंदन हो, बहुत सारा आला आला नंगा गे, नंगा व्यवस्था ठीक नंदन। तो और बाकी आला नंगा गे, ई जतरा की खोखा इसन और सभा मनो, गुरु में पहटा ताला में एकतारो, और एकासे नंगा धर्म समाज नंगा गे मोड़ो, गोट्टे राज नंगा सभा धर्म को गे, नंगा गे एकतारो। जगे तेरे और संगे भी जय।